Linžiloo kaŋ Luka n'a hantum. Luka, zamnaa 1. Boro booboyaŋ goro ka hayey kaŋ tabati ir moɲey cire fillawey hantum, takaa kaŋ nda seedewey kaŋ za sintinoo ga i maa, i dii, de i n'i ka too ir do, ngi no ma huga nda Irkoy meešennoo haryanoo. Agay mo, ay dii kaŋ a ga boori ya ceeci ka fuuni ka hayey kul bay kaŋ tee za sintinoo ga, y'i fesu-fesu k'i hantum affoo-foo cere bande ma ne, ir aru beeroo Tewofil, hala ma cawyanoo kaŋ n'duu a alfaydaa bay. Zamanoo kaŋ ra Herod ti Žude gandaa kokoyoo, boro foo goo no kaŋ ti sargari juwalkaw, maaɲoo ti Zakarya. A sii kala boraa kaŋ se i ga nee Abiya sargari juwalkey ra. Wandoo maaɲoo ti Elizabet, Haruna hayroo no. Ngi boro hinkaa kul ti boro šerranteyaŋ Irkoy jine, i ga dira nda cimi ir Koyoo yaamarey nda nga ašariyawey bande. Amma i sii nda ize, zama Elizabet manti kala woygun, koyne mo ngi boro hinkaa kul jiirey boobo. Han foo Zakarya goo ma nga sargari juwalyan goyoo tee Irkoy jine, hanoo din nga borey goyoo zaaroo no. Sargari juwalkey alaadaa ra, alkurraa kaŋ a ga, a huru ir Koyoo hugoo ra ka dugoo diinandi. Jamaa kul cindi taray, i ga Irkoy ŋaaray waatoo kaŋ dugoo ga diinandi. Dogoo din da ir Koyoo almalayka foo, kaŋ ga kay dugu diinandi dogoo ceraw hennaa here, bangay Zakarya se. Kaŋ a dii a kul, a jiti, a hunbur. Amma almalaykaa nee a se: «Masi hunbur, Zakarya, zama ni ŋaarayroo taandi. Ni wandoo Elizabet ga duu ma ne iz'aru, n'ga maaɲoo daŋ Yehiya. A ga tee ma ne haya kaŋ ga ni ɲaalandi ka ni binoo kaanandi, de boro boobo ga ɲaali nda nga hayyanoo. A ga kaa ka tee boro beeri ir Koyoo jine, a si alaneb hari mooro haŋ, a si hari futu haŋ, a ga too met nda Hundi Henanantaa za ɲaŋoo gundoo ra. A ga Izirayel ize booboyaŋ yeeti ngi Koyoo Irkoy ga. A ga tee dontokaw kaŋ ga dira Irkoy jine. Hundoo nda gaaboo kaŋ goo Ilyaasu se goo a bande, hala a ma baabey biney yeeti ka tee izey se, a ma taka tee kaŋ ra wey kaŋ ture ma miile sanda takaa kaŋ nda boro šerrantey ga miile. A ma jamaa kaŋ lilandi soolu ir Koyoo se.» Zakarya nee almalaykaa se: «Taka foo nda ay ga bay kaŋ woo ga kaa ka tee? Zama aru žeena ti agay, ay wandoo mo jiirey boobo.» Almalaykaa n'a zaabi ka nee: «Agay ti Žibirila kaŋ ga kay Irkoy jine, ya nka sanbandi hala ya duu ka šelaŋ ma ne ka alhabar boryaa woo har ma ne. Nga ne, n'ga tee benbaw, n'si yee ka hin ka šelaŋ kala han kaŋ hayey wey tee, zama mana naanay ay šenney kaŋ ga tee waatoo kaŋ a kayandi ra.» Woo kul kaa ka gar jamaa goo ma Zakarya batu, boŋey haw nda haya kaŋ n'a gayandi Irkoy hugoo ra. Waatoo kaŋ a fatta, a mana hin ka šelaŋ i se. Borey faham kaŋ haya ka bangay a se Irkoy hugoo ra. Kaboo nda a ga šelaŋ i se, a cindi a ga benbaw. Hanoo kaŋ nga goyoo zaarey ben, a willi nga hugoo do. Woo banda ga, nga wandoo Elizabet tee boro hinka. A na handu guu tee a ga tugu, a ga nee nga boŋ se alhormo no kaŋ ir Koyoo n'a tee ya ne, kaŋ a ɲalay ga k'ay haawoo benandi adamizey game.